Alo, ສະບາຍດີ. Halo, an ki kat mơ, mơ siau sing wa. Ơ, mơ, mơ. Ye, lah phe te ja, ô min no lo ye, mơ kon te phe ne. Ơ, mơ, mơ. Phe a bo, song ki ô nao ki, tem ta tu phe na, chao kong phe. Bớt kung mơ, ki tom ôm lo na, chao kong phe. Viak đuan na ki na, chi te phe ro mui phar tu ne. Lu păn mơ ya te ne, lu păn mơ ô te phe lut. Wow! Lương la kha ni kơ păn mơ na, ô kăp ye siau yo, nương rngiam yo na. Sum la kha 30 40 ni, ô chai pươn, phe boh tem rna lơi siau ơi. Ơ, kơ ni ep, ô ya siang. Ơ, ya me, ya me, arna hina, ô kơ arna hina siau. Ơ, chăm mơ kơ rô rarna hê nơ. Ô si kek phe ປະມານ 1,560 tu ni lĕ. Wow! Ơ, khoi lùm yao, khoi, khoi, khoi. Kơ ni rô yao. Ơ, sôk đi siau. Ke ma na? Ô, siau, ສະບາຍດີ. Ya, rô ra, ô arna ki semua, siau. Ô, aku dulu, siau. Ô, siau, sôk đi, ya mung ki cho cho ki. Ô săk bau te, ya, te. Pan kan pan, ya. Lok mơ tan ki, biar plat te, lai lan. Pai tung sat, tung mơ lơ, ô kete, kete, ya ki. Cho săk bau chi mui te. Ya, koi yang, koi yang chăm mơ phe i me, bơm lung, chắc kơ li ron ne, ya, kơ siu i me. Ô, yang ya liang phe, yang ya ne. Mơ, i mơ kon ya la. Nai ra tri i liang phe, liang mơ si mơ, si mơ po, yang dia kan, kata dia kata kan. Pi nưng ya la ô bơrap to phe. Phe, ô, pi nưng na kơt kon, tô nưng na 13 tô, na tô nưng ne. Ta pa ma. Ni ta la lưng ya pel phe ya. Ô, siau, siau, pai, pai, pai. Liang phe arna, hit ni mơ u kăp kum loi na. Ô, pa tiet ni u kăp kum so lok na so ni. Tam phe ya mơ. Ne phe ur ki, ne ra ton. Song ki set ta kit lơ, yang mơ găp lơ. Kal pete ar ki yang leng, pơ di kit lơ on phe, pơ găp bơm lung lơ. Oh, no. Yo tong kan phe lun găp mơ, găp ki lun ki. Liang ya, ki liang yang lĕ ka, ki yang tut lĕ ka, ki yang tut. Ya, ju te tu mơ sân chai, sang lơi. Ô, ma siau, ya chăt tem ti, chai un lơi. Ô, ju te phe cha lương tơngar jin ơi. Ô, lương ngoni ni. Kasi yo, kasi lơi yo, ju te ni. Ki kang ô tech pa man. Phe ye na kan lam ni. Lun cha ki kara a. Ô, la dap phe tu ki na mơ. Chak sưp phan chak pa tiet Indonesia no. Wow. Tua pa tiet ni. Ôi. Pa tiet Lao ki mơ kang. Ô, la liang phe pa tiet kang ni. Kong sư kai. Chak pa tiet nưng, pa tiet kung klang la ka pa tiet kong ma kang lông pơ nưng no, pa tiet kung i ni. Ô, ju te ro 40 50 tu ni ni. Ơ, kiet ô ki tao eng, ye chi tip pan tu lu ba. Kan tu ka tao eng na, kiet ô ki na. Kiao ơi. Ơ, chi koi kơ rat kiao na. Ơ, chăm mơ kơ mu ni, chai chi koi đi. Ơ, khai ka, khai ka. Suk lơi na, chai. Ơ, suk lơi siau. Suk lơi siau. Ta la sak ba bu ne siau. Lok. Iăk phe, iăk po, mơ he, iăk ar kio. Chơ ba, chơ jum nong noi. Tu tu siang mam lo, bra. Ri phe roi, an nep loi. Chơ la chơ chơm long op la. Ri phe roi kat lam ni. Te kiep kơ ta bơn kmul. Yua te khai to 50 60 to. Khai mum ôm. Sia ma ô lê chep lưa. ຂາບສະບາຍດີເນາະ ຄລິບໂຕກີສ້າງເພື່ອຄວາມບັນເທີງ ຝາກກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ກົດແຊ ເພື່ອຮັບຊົມຄລິບໂຕເມເນາະ ໄປສ່ຽວ ຍັງໄປອ່ານຕໍ່ສ່ຽວ.